Bä nga rhoqoräkt i säpbängang mamär dä ma Jisas aa mudäsaqongda rha met bä samana säva ama namuqa aa rhäkt bä rha veng sämät ama mlauski bä rha nasäng iva rhat tet särhage na ama namuqa sämät ama värhäm ma Kaperneam. Bä nga rhoqoräkt di sa rät päbäs dap ma Jisas di as kaku qa män sagem da. Näkt nga rhoqoräkt i sävät a rha i rhi ngang mät arhä mlauski dä ama laurqi ama qrot ki qia nasäng i qi e bä ama vaeng ngä män. Bä nga nasot ama 5 ura ama 6 na ama kilomitaqäna i sa rha met pät a ngät dä nak as ta lu ma Jisas inamuk i qat tet pät ama qoeväs angärha rhäng iva sagem da. Bä nga rha lu qa rhoqoräkt dä rhit len masirhat. Dä ma Jisas ka qoar na rha rhoqortäqyia, "Nak kop aingo dap kale ngänit len." Bä nga rha nari rhoqoräkt dä nak as ta rhäk nae däm ga sagem mes bä qoki vät iomäkt ama qäväläm dä arhä mlauski qia män dage äkt i mai va rhat tet sae.